لیا وی لیا منڈیا، شاپر لیا۔ لو جی، شاپر لیاندا وا تے لگے اتے پاؤن، ہل دتے ایتھے مار۔ چلو جی۔ میں وی مٹی اتے پاؤنی شاپر دے اتے۔ نہیں، سیلج پاؤنا سی تے دل دی میں ویکھدا گاں کیویں نہیں ملدی۔ ہاں۔ وا نہ لنگھے۔ تے آہ رہ گیا ایتھے، ہن پینا ٹوٹا سہی۔ ہن ٹوٹا لے کے آؤنا تقریباً 20 کو فٹ دا۔ لو جی، ماشاءاللہ، ایدھر تے کم اپنا گیا نبڑ اج دیوار دا۔ آہ جیہڑی دیوار آ، ایہہ ہو گئی کمپلیٹ پراپر۔ ایتھے نا مٹی سٹی جاندا سی۔ میں کہہ کے گیا پروہنے نوں۔ میں آیا تے میں کہیا، آیا توں میرے مگر بہہ۔ ہاں۔ جے آپاں آئے آ پروہنے، ہاں۔ پروہنے آپاں کھانی ویہلی روٹی، موج والی۔ اچھا۔ تے جے تینوں کہندے آ وی ویہلا رہ کے روٹی نہیں دینی، ہاں۔ توں بھراوا چل آپاں ڈیرے چلیے، مٹی مُٹی نہیں سٹنی آپاں ایہناں دی۔ جے روٹی دین تاں ٹھیک آ، نہ دین تاں جواب دے۔ ہاں، نمبر دؤں میں اپنا، توں مینوں فون کرنا، توں پچھنا، بھا جی کوئی کم کُم تاں ہے نہیں ایتھے؟ میں تینوں دسوں گا۔ ایداں دے موسم وچ تاں بالکل نہیں آنا، ٹھیک ہے؟ کنکاں بیجیاں جاندیاں ہون، کنکاں وڈھیاں، کنکاں بیجیاں جان، سیلج بنیا ہووے ایہناں دا، پٹھے ایہناں دے وادھو ہون، اودوں آنا۔ ایہہ ہجے توں نکا، شکر کر تینوں مکی سلاؤن نہیں لے جاندے ایہہ۔ السلام علیکم جی، کی حال چال آ؟ امید کردے آ ودھیا ہوواں گے۔ ویلکم آ جی تہاڈے اپنے ڈیرے آلے دے ولاگ چ۔ تے اج دا ولاگ کردے آ سٹارٹ تے دکھاؤندے آ تہانوں اپنی روٹین کہ اپنا دن کیہو جیہا گزردا تے آپاں کی کردے آ۔ آ جو، اپنا دن کردے آ سٹارٹ تے دیکھدے آ کہ دن کیہو جیہا گزرو گا۔ امید کردا ودھیا لنگھو گا تے تسیں انجوائے کرو گے۔ میں کل دے ولاگ چ دسیا سی کہ کراہا لے کے آؤنا وا تے کراہا آپاں نوں ملیا صرف اور صرف 1.5 گھنٹے واسطے، کیونکہ بھٹھے واسطے نا اوہ کیری اکٹھی کردے پئے سی، اس کرکے۔ تے کراہا آیا وی لیٹ تے ابو نوں بٹھایا اوپر۔ میں کہیا ابو خود آ سیانے ہتھیں پہلاں سانوں سیٹ کرکے دین، فیر ٹریکٹر پھیردے رہواں گے۔ تے ماشاءاللہ ابو نے نا تقریباً ادھے گھنٹے دے وچ بڑا سوہنا کم کر دتا وا۔ ڈھال بناؤ، ڈھال۔ لو جی، ماشاءاللہ، اک واری سیلج تسیں کہہ لو وی صحیح ہو گیا فٹ۔ نظام بڑا سوہنا سوہنا الحمدللہ بنی جاندا وا تے منڈے اپنے لگے ہوئے آ کم نوں۔ ہاں وی منڈیو، سناؤ کیویں آ؟ اج مینہ پینا وا تاں کم جڑے آ۔ اچھا، مینہ پینا تاں جڑے آ۔ ہاں جی، ہاں جی۔ اسیں لگے کم نوں۔ ہاں۔ بندے کہن لگ کنے آ؟ ہاں، ہاں۔ چاہ لے کے آ۔ چاہ ہلے پیتی نہیں گی؟ نہیں، نہیں، میرا دل کردا، توں بھانویں نہ دے۔ توں پیتی نہیں ہلے چاہ؟ پیتی آ ایویں دو کو کپ۔ ایویں دو کو کپ تے ٹائم ہلے 7، 7:30 ہوئے آ تے دو کپ پی لئے آ۔ اوہ لوسن وڈھن گیا نا، پانی والا سی لوسن۔ توں ایں کہہ۔ اوہ نکل گیا۔ ہیں؟ کھچی گئی، ناڑاں چ وج گئی۔ اچھا، چاہ ناڑاں چ وڑ گئی آ۔ توں ایہہ کہہ وی اگے میں پیتا اوداں چاہ روٹین دے مطابق پیتی آ، ہن میں سیلج والی چاہ پینی آ، ہیں؟ چلو، ماشاءاللہ یار، آہ تاں ودھیا ہوئی جاندا نظام آ۔ اک واری کم نبڑ جوے اپنا تے فیر ہو جائے گا سکون۔ شاپر لیا کے ایہدے اتے شاپر وی پاؤنا وا تے اس توں بعد ایہدے اتے پاؤنی آ مٹی سائیڈاں تے آپاں ہل مار کے۔ آہ جگہ سائیڈاں توں یار تاں چھڈائی آ کہ اک تاں پانی وغیرہ دی نکاسی سوہنی بنے، سیکنڈ ایتھے ہل مار کے تے مٹی چک کے جیہڑی ہے نا اوہ سکون نال اتے کر دئیے آپاں، اس کرکے۔ تے فہد جے ٹریا پھردا، کدھروں آیا؟ کی کرن گیا سی؟ گوہ ویکھن۔ گوہ ویکھن؟ گوہ اوتھے پئی آ اج۔ میں اوہنوں کہیا سٹ دے، سٹی آ نہیں؟ سٹ تی سی۔ اچھا، چلو سر تاں نہیں دکھدا ہن؟ آہ منڈا ایہہ نا سارا دن پھردا وا، دوپہر توں لے کے شام تک۔ پروہنے نوں کہیا، ایہہ مڑ کے دوپہرے کہندا میرا سر دکھدا۔ جنی گرمی آ، یقین منو بہت صورت حال خراب آ نیانیاں دی، وڈیاں دی۔ گرمی دے وچ تے مطلب وڈے وڈے بندے ڈولی کھڑے آ ہن۔ باقی اج بارش دا امکان ہیگا، ویکھو کی بندا، اللہ خیر کرے گا۔ چلو یار، چلو ہن شروع ہوئی آ، اللہ خیر دن جیہڑا نا، ہیں؟ چاروں تن کے ایتھوں تائیں۔ اوہ پنجی نال کھچ، تھوڑا بھن دینا اوہنے۔ صائم، پنجی نال اوہدے پیر تے نہ پنجی مار دئیں یار۔ توں پنجی نال تاں کھچیا، توں تھوڑا مار کے۔ چھڈ دے، چھڈ دے، چھڈ دے، سارے چھڈ دے، ایہدے تھلوں وی کڈھ دے یار۔ چلو، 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 چل باہر، باہر، باہر چل، باہر چل۔ گندی بچی یار، اک تاں ایہہ لتاں نوں بہت وڑدی ہے۔ ہو جا پچھے۔ کھول دے، کھول دے، کھول دے، دھیان نال۔ فہد، چھوڑ دے، میں کھولدا ایہہ۔ کھچ کے۔ بس، آ جاؤ، باہر آ جاؤ۔ ایہنوں وچارے نوں ڈانگاں پھردیاں مینوں لگدا ڈیلی، ایہہ اگے پیا ہندا وا۔ اوئے، ہٹ جا، ہٹ جا، ہٹ جا۔ نام کرنے دا پتا نہیں ہونا کہ نہیں ہونا۔ اوہ وی کھول دے پرلیاں۔ روکسی۔ ہیں؟ روکسی۔ روکسی یار ناں آپاں نہیں رکھنا۔ اکثر کہ میں اج کمنٹ پڑھ کے نا سارے، اوئے ہٹ جا، او بری بات۔ کیوں وی اج سارے کمنٹ پڑھ کے نا اوہناں دے وچوں نام اک چوز کرکے رکھ دینا، ٹھیک آ؟ ہاں، جیہڑا نہیں، آپاں نہیں رکھنا، جیہڑے ویر بھراواں نے کمنٹ کیتے آ نا، کمنٹاں دے وچوں نام رکھنا وا، ٹھیک آ؟ ہاں، فہد۔ فیر اوہنوں ہٹا دیو، وڑ چلی ہووے۔ پائپ کھچ لیا ایہنوں، میں ہٹاؤنا، ہٹاؤنا، ہٹاؤنا۔ چلو باہر آؤ، باہر آؤ، باہر آؤ۔ میں کہیا سی چلو جی۔ لو جی، ماشاءاللہ ایمبر وی اندر بنھ تی آ تے چاند وی بنھ تا اندر۔ تے میں کہیا پانی پونی پیا لئیے ایہناں نوں۔ ایمبر ماشاءاللہ پیتی جاندی پانی تے اودھر کم باقی لگے ہوئے صائم ہونے تے ابو ہونے۔ مینوں کہندے سی وی ابو، توں، کہندے وی ٹریکٹر تے نہ بہہ، توں ایہناں نوں پانی پیا لا، سارے چھڈ لا، بنھ لا تے پائپ لا لا، پائپ لتھا وی موٹر دا۔ میں اوہ لایا، لا کے کم شم میں کہیا میں آہ کر لینا، تسیں اوہ نبیڑ لو۔ پی لیا پت پانی؟ ہور لے کے آؤنا، بالٹی نوں دے دے۔ شاباش۔ جی اسیں لگ پئے نواؤن ہن کٹے وچھے۔ اسیں کہیا وی ایہناں نوں پانی پونی پیا لئیے تے نالے لئیے نوا۔ ایمبر نوں پانی پیا دتا، چاند نوں ہلے پیاؤنا وا۔ ہن جدوں پائپ واپس جائے گا اودھر، اس ٹائم چاند نوں پیاواں گے۔ چاند آپاں بنھ تا جی اوہ ساہمنے۔ چلو جی، ایدھر وی ماشاءاللہ اپنا کم جیہڑا نا نیڑے ہو گیا وا۔ گھرے مستری وی آ گئے آ تے ہن سیمنٹ وی لے کے آؤنا وا۔ آہ تے ماشاءاللہ سوہنا بنا دتا۔ اوہ آ گیا لے، ہلے میں ناں ہی لیا سی۔ میں کہیا مستری آ گیا گھرے تے پیپ چاہیدا کہ سیمنٹ؟ پیپ دینے، بس اک واری مجھ دے اتے پانی پا لئیے ماڑا جیہا۔ پا لو فیر جلدی کرو۔ سناؤ، پہنچ آئے آ؟ ہاں جی، اللہ خیر۔ چلو۔ مسالا ساڈا معمار لا کے بیٹھا، صرف پانی مسالے چ پاؤنا۔ سیمنٹ کنا کی آ؟ سیمنٹ ڈیڑھ بوری پئی اے فی الحال، بوری دا بنا لیا۔ اچھا، مطلب آپاں سیمنٹ اج دا سر جوگا؟ ہاں، کو لیا شاید پچھلے ٹائم لوڑ پے جاندی اے۔ چلو، کوئی رولا نئیں۔ دوواں دا وی ڈھائیاں دا وی بن جاندا۔ ہاں، ٹھیک اے، کوئی رولا نئیں۔ بس اک واری سانوں مجھ دے اتے ماڑا پانی مار لین دیو۔ تے توں پتے نوں پانی دے چرا پیپ نا جیہڑا۔ ایہہ لو جی، اسیں کتر لئے پٹھے گھوڑیاں واسطے۔ اسیں کہیا ایہناں نوں پٹھے پٹھے دے پا۔ بس اوئے، بس، بس، بس۔ اوہ جی صائم تے عامری گئے ہوئے آ ہل لین۔ سائلج دے آسے پاسے ہل مار کے مٹی پاؤنی آ پولی کر کے، اتے سٹدے آ شاپر پا کے۔ تے ہلے پٹھے میں کہیا ایہناں نوں پا دئیے، ایمبر نوں وی پا دئیے، کتر لئے پٹھے۔ آ ویکھ لو دکان۔ چل۔ اکثر ویر بھراواں دے کمنٹ سی، شاپر نئیں پایا بھائی، شاپر پایا ہویا وا۔ تے مطلب اکثر ویر بھراواں دے کمنٹ سی کہ شاپر نئیں پایا، شاپر پاؤنا اے جی۔ شاپر پا کے پراپر طریقے دے نال اتوں فیر ایہنوں لپاں گے، مطلب صحیح مٹی سٹاں گے اتے، تاکہ ہوا وغیرہ جیہڑی آ اندر داخل نہ ہو سکے۔ لیا وی لیا منڈیا، شاپر لیا۔ لو جی، شاپر لیاندا وا تے لگے اتے پاؤن۔ ہل دتے ایتھے مار۔ آ ہن وٹے وٹے جیہے پھیہی جاندے آ۔ آ کیوں وی صائم، آ مگر پچھاڑیاں جتھے گھوڑے دیاں لاؤنیاں سی؟ اوہ مٹی پا کے۔ اچھا، چلو ٹھیک آ۔ لو جی، مٹی تے واہوا بن گئی آ، پے جائے گی ہن سکون دے نال، ہے نا۔ وٹے پھیہی جاندے ٹریکٹر اتے خالی گھما گھما کے۔ باقی تے آ ہو گیا، نپیا نپیا گیا سارے دا سارا۔ بنھ وی بڑا سوہنا دتا، ہے نا۔ چلو، اللہ خیر کرے۔ شاپر پا کے اس توں بعد اتے سارے فیر مٹی سٹدے آ۔ آہ ہو گیا، آہ اٹاں اٹاں چک دینیاں بس۔ لو جی، لگے شاپر پاؤن تے خشکا ہن پتا نئیں کی کرے گا۔ لے تے آپ دے نے سارے ہی آئے آ تے ابو کہہ کے وی ایہہ آیا وی ایہہ موڑ کے جانا واپس۔ ایہہ نئیں مڑدا ہوندا ہر واری۔ ایہہ نئیں مڑدا ہوندا ابو ہر واری۔ گھٹ جانا لگدا۔ اللہ۔ ایہہ کنے دا آیا وا؟ 4100۔ 4100 دا آیا وا شاپر۔ ایہہ اک سائیڈ دی گھٹ ہو گئی سی۔ فٹ کنا وا؟ فٹ نئیں ہوندے، اوداں ہی لیاندا۔ اچھا، تول کے لیاندا وا۔ چلو، چلو، چلو یار، چلو۔ ابو سارے دا سارا ہی آ جانا وا ایویں۔ کردے آ۔ ہاں۔ ایہنوں کھڈاریاں نے ایہنوں کٹ لوو بھائی، ایدھروں کٹو۔ ایہنوں خراب نہ کریا جے کسے دی گنا۔ چلو جی۔ میں وی مٹی اتے پاؤنی شاپر دے اتے۔ نئیں، سائلج پاؤنا سی تے دل دی، میں ویکھدا گاں کیویں نئیں ملدی۔ ہاں، ایسے، ایسے۔ لو جی۔ دوبارہ، دوبارہ۔ ایہہ آپ دے نے فنی گانے بناؤن۔ دوبارہ۔ فنی گانے بناؤن۔ میں ایہنوں چل فنی۔ پھڑو اک اوہ پرے، توں پرے چلا جا، میں سنٹر۔ اوئے فہدے، ایہدے اتے پیر رکھ کے کھڑو، ایتھے ہی بس۔ میں سائلج ہن پاؤنا، گاں کداں نئیں ہن ملدی۔ پنڈاں دا تھڑ جانا۔ ایہہ استاد جی، شاپر تھڑ جاسی۔ نئیں تھڑدا۔ تھڑ جاسی، شاپر تھڑ جاسی۔ واہ، اوہ کھلو جا، اوہ لے گیا سارا ہی۔ شاپر تھڑ شاپر نئیں تھڑن دیندا بھاویں، کیوں وی، بھاویں آپاں نوں ساریاں نال چک اتے کرنا پوے۔ میری سنو گل، آ کر کے ایں نوں کر لو، شاپر اودھروں پورا کر کے متھا بنھو، فیر آ متھا بنھ کے ایدھر فیر کٹنا جیہڑا ودھیا۔ کداں کریے؟ دوبارہ دسو۔ اوہ ایں نوں کرو تک کھڑے ہو۔ ٹھیک اے۔ 10 فٹ پرے نوں کٹنا۔ اوہو، ایدھر رکھ۔ ایداں لیا وا۔ اُرے نوں آن دو یار تھوڑا جیہا۔ تھوڑا اُرے نوں آن دو۔ گُٹھ تے۔ فال بہہ جا گُٹھ تے۔ تھوڑا کھچ۔ ہاں، بہہ جا۔ ہاں، کھچاں، ہور کھچاں۔ ہاں، کھچ۔ بس۔ ایدھر کدھر لے گیا؟ آپ تے گیا سی۔ صائم کھچ توں ایتھے۔ صائم کھچ۔ ہاں، اوکے۔ آپنی دے اُرے نوکری۔ ایہہ آ پاوا پیا، ایدھر آنے ست۔ ہاں، کٹ اُتے چھڈیں۔ ہاں۔ رک جا، جا کالا۔ لو جی، شاپر پاتا آہ ایدھر تے شاپر گھٹ گیا سی ایتھوں تھوڑا جیہا، آہ کٹ کے پاتا اُتے تے چاڑھ کے جیہڑا ایں کہہ لو وی تھلوں نا چاڑھ دتا واہوا کو فٹ فٹ دا وی تاں کہ ہوا نہ لنگھے۔ تے آہ رہ گیا ایتھے، ہن پینا ٹوٹا صحیح۔ ہن ٹوٹا لے کے آؤنا تقریباً 20 کی فٹ دا لمبائی دے وچ، تے تاں کہ ایہہ سارا کور اپ ہو جاؤگا پراپر۔ اُتے چاڑھ کے پاؤنا تاں کہ ہوا نہ اندر گزر سکے۔ اس کر کے ہن لے کے آؤندے آ شاپر ہور زیادہ جا کے۔ آہ نُکراں بنھ لو اونی دیر تسیں، تے آ اُتے اُتے چوری ایہناں نا تھاواں تے آمری اِٹاں رکھ کے نا ماڑیاں ماڑیاں تے ایہدے اُتے مٹی چاڑھ دیو ہلکی ہلکی۔ لو جی، ماشاءاللہ، ایدھر تے کم آپنا گیا نبڑ اج دیوار دا۔ آہ جیہڑی دیوار آ، ایہہ ہو گئی کمپلیٹ پراپر۔ ایہدے اُتے وی ٹسو وغیرہ لگ گیا، ٹسو نہیں لگا، اِٹ لگی آ موٹی، ڈیزائن کیتا موٹا سی۔ تے آہ ہو گیا کور۔ صرف اور صرف رہ گیا آپنا آہ گیٹ تے گیٹ آلے پلر رہ گئے آ، اوہ ہون گے بعد چ۔ تے ایدھر ڈیزائن گھٹ گیا مینوں لگدا اُتوں۔ بائی اِٹاں لائیاں وا، دو وار لائے آ ہے نا، زیادہ اُچا کرتا سی کم۔ اسیں سوچیا وی یار دروازہ جِنّا وی ہے نا، جِنّا سلائیڈ جیہڑی مطلب آپاں نیویں رکھاں گے، اونا زیادہ سوہنا لگے، کیونکہ آپنا جیہڑا فرنٹ ہے نا، اوہ ہور طرح دا۔ اس کر کے اسیں سوچیا کہ گیٹ ایویں تاں تک اُچے لائی جائیے یا اس توں بعد اُتے جی سریے لاتے تے اوہ کی کہندے ہوندے آ بائی، پسکوئے جیہے لاتے، اوہ والا کم نہیں کرنا، سوئے جیہنوں کہندے آ، آ کنڈیاں آلے، ایداں دا کجھ نہیں کرنا۔ سٹریٹ دروازہ رکھنا، بڑا سمپل جیہا، سوہنا جیہا۔ اس کر کے نہ کندھ زیادہ اُچی کرنی آ تے نہ کرن دینی آ، ہیں؟ اوہ کر لینا۔ کہ ہن ایہہ بائی کتھے کرن لگے ہو؟ اچھا، اوہ اگے لے چلے ہو۔ آ اِٹاں ساریاں ودھ گئیاں ہے نا؟ سریا، سریا چھیکے چک کے اوتھے چھڈ دے گی۔ کتھے؟ آ نُکا ساہمنے ایتھوں۔ تے جتھے سریا پیا اوتھے ہی کیہا میں۔ ماما جی، اوتھے ہی کیہا میں کہ جیہڑی اوہ نا فلانی جگہ وا، اوہ ساہمنے جتھے سریا جیہا پیا وا، اس کونے چ لاؤ اِٹاں، کیونکہ آ جیہڑی ساریاں اِٹاں آپنے کول ودھ گئیاں وا، روڑا وی ودھ گیا جی تے اِٹاں وی ودھ گئیاں۔ ایہہ ہن ساریاں چک کے آپاں اگے لے کے جاواں گے۔ خاور چلا گیا وا، خاور دا کم ہو گیا سی تقریباً ختم، ٹھیک آ؟ کیونکہ دیوار آ وی نکل گئی آ، ٹھیک آ؟ آ پچھلا ٹوٹا وی نکل گیا، آ وی نکل گئی، اوہ وی نکل گئی۔ صرف اور صرف اوہ جیہڑی دیوار آ پرانی، اوہ آپاں ڈھاؤنی نہیں، اوہدے چار وار تقریباً لاؤنے آ، اوہ اُتوں نویں سریوں تھوڑے خراب ہوئے آ، اوہ آپاں دوبارہ کرنے آ۔ وچ اوہدے دینے آ دو پلر، جیویں آہ پلر دتا ہویا اس طرح، مطلب باہروں ہی کچھ لا کے کہندا سی پلر دے داں گے۔ میں کیہا ٹھیک آ، کیونکہ آپاں ڈیزائن ہی بناؤنا وا۔ کندھ تے بڑی اچھی ہوئی ہوئی ہے، بس ہور کجھ نہیں آپاں نوں کرن آلا۔ باقی اس توں بعد فیر کم اگے اندر سٹارٹ ہو جائے گا نا۔ اک دیہاڑی لگے گی اوہ باہر آلی ہے نا، تے باقی کم فیر اندر آ جائے گا دوبارہ۔ ٹھیک ہو گیا جی مرزا جی۔ لو جی، ایدھر سائیلج ہلے نپیا پورا نہیں گیا تے منڈیاں ساڈیاں نے ماشاءاللہ سائیلج پٹ وی لیا۔ ہیں بئی، کیوں چرسا؟ اوہ ویکھدیاں اوہ رستہ۔ اوہناں نے ویکھنا ہی آ، اوہ کہندیاں ایہہ ساڈے لئی بنایا کھانا تسیں آ۔ ہیں؟ آ دوپہرے دوپہر دانا گل گیا، ڈوگر وی گل گیا بیٹھا بیٹھا اج۔ لو جی، مٹی اسیں پائی یار تھوڑی، تے بندے سدے سی آ، ہنے ہی گئے آ بائی ہونی سیلنگ آلے، ایہناں نے کرنی گھر دی سیلنگ۔ پیمائشاں وغیرہ جیہڑیاں وا لے گئے آ، ٹھیک آ؟ گل بات تقریباً ہو گئی آ، ڈیزائنز وغیرہ دکھاتے آ تے باقی اللہ خیر کرے گا۔ ڈیزائن ہلے فائنل کراں گے اک دو دن دے وچ وچ۔ ایہناں نوں بلایا کہ تسیں تقریباً اتوار نوں یا سوموار توں کم سٹارٹ کر دیو، منڈے توں یا سنڈے توں۔ تے باقی لو جی، ہن کپڑے لئیے بدل۔ میں پائی آ پئی اے نا بڑی چٹی جیہی شرٹ، جٹ صاحب تسیں پائے آ کالے کپڑے، تے اللہ دی سپرد کر کے نا کہیاں اک دو ہور پھڑ لئیے نا، تے بسم اللہ کر کے ایکسرسائز سٹارٹ کر دئیے۔ ہیں؟ اج تیرے لتاں دی گیم لا دینی ایتھے۔ ایتھے جم والی ساری، ایتھے لتاں دی نہیں لگنی، ایتھے بانہاں دی لگنی اج۔ لتاں دی وی نال لگنی ہے۔ آہو، چلو پاؤ یار، تے میں نا چینج کر کے تے شروع ہوواں۔ اللہ رکھے خیر۔ فہد، دواں تینوں کہی لیا کے؟ ہیں؟ تینوں دِنا کہی یار، تے کم کرا نالے۔ ہیں؟ کہی تاں فیر آپ۔ توں کیہڑا بہت وڈا؟ اِکو جِکے ہی آں۔ فہد نے جانا ہی سویرے چلے، تے میں کیہا چل یار جاندا جاندا نا کم کرا جوے، سائیلج نپا جوے، مڑ کے وی 2-3 مہینیاں بعد کہوگا، "ایہہ میں ہی نپایا سی، مک گیا۔" ہیں؟ لو جی، چینج کریے ذرا تے کریے کم سٹارٹ۔ نہیں نہیں، بہت اچھا کم آ، بہت اچھا کم آ۔ نہیں تے سکوٹی یا رکشہ لے کے آ جاندا وا اللہ دی سپرد۔ نیانے مگر بہاندا، ہوٹے دین لگ پیندا۔ ایدھر آ تے تینوں میں شرٹ دواں، چینج کر، ایدھر آ میرا ویر، ساڈا پوا مٹی۔ ہیں؟ ہاں۔ میں کیہا آپاں ویہلی روٹی کھان آئے آ۔ جے دیندے آ تے کھا لا، جے نہیں دیندے تے چل چلیے آپاں۔ اُرے آ یار، اُرے آ۔ کی ہویا وا، دوبارہ دسیں۔ پروہنا ایتھے نا مٹی سٹی جاندا سی۔ میں کہہ کے گیا پروہنے نوں۔ میں آیا تے میں کیہا آ جا توں میرے مگر بہہ۔ ہاں۔ جے آپاں آئے آ پروہنے، ہاں۔ پروہنے آپاں کھانی ویہلی روٹی، موج والی۔ اچھا۔ تے جے تینوں کہندے آ وی ویہلا رہ کے روٹی نہیں دینی، ہاں۔ توں بھراوا چل آپ ڈیرے چلیے، مٹی مُٹی نہیں سٹنی آپاں ایہناں دی۔ جے روٹی دین تاں ٹھیک آ، نہ دین تاں جواب دے۔ ہاں، آپاں چلیے گاں۔ یار مٹی سٹا دے عثمانیا۔ ہیں؟ مٹی سٹا دے یار۔ نا توں مٹی سٹا دے۔ کپڑے ویکھاں پائے ہوئے، نکے آ تیرے۔ اوہ نکے لنڈا سوٹ پایا۔ تیری کاٹن جی آ، ایہہ بڑے پرانے ہو گئے۔ میں تہانوں دسی تے ہیگی کہانی۔ اچھا، چل آ مٹی پائیے یار، ساڈے کول ٹائم بڑا تھوڑا وا، رات نوں اج مینہ آ پکا۔ اوہ گانا نہیں، توں جے بلاویں، ہاں، میں بھجی بھجی آواں۔ میں جتی وی نہ پاواں۔ ہاں۔ ہن توں بلا۔ تے میں نہیں آؤنا۔ اوہ میرے پیر سڑدے بھائی۔ میں پروہنیا تینوں فیر پٹ کے کھڑیا وی ایہہ کم نہیں کرنا، توں فیر اوہ کیتی جانا یار۔ میری گل سن، کوئی پریشر نہیں لانا۔ آپنے گھرے اجے قربانی دا گوشت پیا سی، اوہ آپاں پکایا، اچھے والی بوٹی پکی آ، چلیے۔ ایہناں نے نہیں روٹی دینی کم توں بناں تے۔ ایہناں نے کم توں بناں تینوں نہیں دینی۔ سٹنگ دی بوتل میں تینوں نال پیاؤں گا، آ چلیے۔ پتا لگ گیا سارے ڈیرے والیاں نوں وی تینوں سٹنگ دی بوتل پسند آ۔ ہیں؟ ایہناں نے دوا، ایداں دے رشتے داراں کول آپاں کیہ لینا، کم کرا کے روٹی دین۔ یار۔ آپاں نہیں رہنا۔ میں نا نانکے جاندا سی، حقیقت گل آ۔ ایس توں تھوڑا جیہا وڈا سیگا، ایہہ توں، ہاں، خیر واہوا چھوٹا۔ میں جانا بھائی تے بڑا خوش ہونا تے اوہ کم بڑا کرنا کدی تینوں۔ اوہ میں مر کے تھاں دے۔ آیا میں پروہنا۔ کم دکھوں وی گھروں جان چھڑائی دی وی ہفتہ 10 دن نانکے رہ آئیے۔ ہاں۔ اوہ نانکے آن کے وی اوہی کم آ۔ ہاں۔ فیر میں آ گیا واپس، واپس آن اوہ توں بعد عقل آ گئی ایہنوں۔ نہیں، واپس آیا میں، اک بندے نوں مینوں دسیا، میں کہیا یار میں ایداں کم توں جان چھڑا کے اوتھے جانا، اوہ میرے کول کم کراؤندے۔ اوہ کہندا چلو توں ایداں ہی دسنا۔ میں واپس گیا، اوہناں نے فیر پتر جائیں سمان، آ ماڑے پٹھے دو پنڈاں چکا لیا۔ میں کہیا گل سن لؤ میری، گھرے ایہی کردے آئے آں۔ ایسے کم دکھوں میں ایتھے آیا وی چلو 2-4 دن ویہلے رہ جانا۔ جے میرا بھرا تسیں میرے کول پٹھے چکاؤنے آ تے روٹی پٹھیاں تے دینی تے آپاں گھر چلے۔ میں کہیا پٹھے اینے ہی پائی دے، روٹی اوتھے وی چنگی لبھ جاندی۔ اس دن توں بعد 10 سال ہو گئے، آپاں نوں کسے نے کم نہیں کہیا وی پتر آ ماڑا جیہا وی اینج کر دے۔ لے، تینوں وگاڑن ڈیا ای۔ میں تینوں بالکل صحیح مشورہ دے رہیا۔ آپنا تے اوہناں نال رشتہ ای ایداں دا، ایہہ مٹی پاؤن آپنے، توں مٹی پائی جاندا یار۔ او میری گل سنو، 1 منٹ، 1 منٹ، 1 منٹ، چھڈ دے۔ پروہنا، کہی تاں نوں کریں آپدی۔ اک تاں مینوں ولاگ وی بناؤنا، وچ ہی پھڑ لیا۔ آہ پچھلی سائیڈ۔ آہ پروہنے کو کہی آ، کنی چوڑی آ۔ یار، آ بدل لا یار۔ آہ ایہدے کول کہی آ، آہ ویکھ ایدھر ایویں نا، کداں ایہدے کچھا پایا۔ اوہ سیم جیہا ہی آ۔ آہ نکی کہی۔ اوہ منڈا ویکھ، آپدے ول ویکھ آ۔ مینوں جیہڑی لبھی میں لے لئی۔ خدا دا خوف کر جاؤ، رہن دے پروہنیا، فیر اوہی گلاں کرنا۔ ایہہ تیرے کول مٹی وی سٹاؤندے نال ظلم وی کراؤندے ڈیرے والے آ۔ توں خدا خوفی کر جاؤ یار، اسیں تہاڈے کول آ ہی سہی۔ یار، ایس ٹائم نا بھج دوڑ بڑی لگی ہندی سی، میں تینوں صحیح دساں۔ یار، جنی مرضی لگی ہووے۔ اسیں کہندے جیہڑا ہتھ لگ جاوے کم لے لؤ۔ لے، لے لؤ۔ ایتھے کوئی پروہنا وی نہ آوے، اللہ دی سونہہ۔ ایس ڈیرے، جیہڑے ساڈے ڈیرے آ نا، میں تہانوں صحیح دسن ڈیاں، ایتھے کوئی بندہ پروہنا نہ آ جاوے۔ حقیقت گل آ، میں ایداں دے وی بندے دیکھے آ، جیہڑے جوائی ہندے آ، ہاں، ہاں۔ تاں اودھرلی سائیڈ تے پروہنا کہندے جوائی نوں، ہاں۔ آپنے جوائی کہندے۔ ایتھے قسمے جوائی وی پروہنا آ جاوے نا، تے اوہدے کوئی کم لے لیندے دوسرے دن۔ آئیں یار، ماڑا جیہا بھائی پٹھے دیاں دو بھریاں چکا دے، یا آہ اوہ دھار کڈھیں یار، اوہ اودھر نوں چل جی۔ تے جوائی مگر وی آہی کردا آ۔ ہاں، ایتھے نہیں پروہنا نہیں آنا، جو مرضی ہو جے۔ پروہنیا، ہن ایہناں نوں دس دے وی ایہہ میرا پہلا وی ایہہ گیڑا تے آخری وی ایہہ گیڑا، مڑ کے نہیں توں آنا۔ جدوں توں آنا، توں پہلے پچھنا وی کوئی کم کار دا موسم سیزن نہیں چل رہیا۔ میں تینوں نمبر دؤں میں اپنا، توں مینوں فون کرنا، توں پچھنا، بھا جی کوئی کم کم تاں ہے نہیں ایتھے؟ میں تینوں دسوں گا۔ ایداں دے موسم دے وچ تے بالکل نہیں آنا۔ ٹھیک اے؟ کنکاں بیجیاں جاندیاں ہون، کنکاں وڈھیاں کنکاں بیجیاں جان، کنکاں بیجیاں جان، سائیلج بنیا ہووے ایہناں دا، پٹھے ایہناں دے وادھو ہون، اودوں آنا۔ ایہہ ہجے توں نکا، شکر کر تینوں مکی سلاؤن نہیں لے جاندے ایہہ۔ میں تینوں دساں۔ مکی، نالے ایہہ وی پتا کر لینا وی ایہناں دا بندہ ہیگا۔ ہاں، ایہہ سب توں پہلاں پتا کرنا بندہ ہیگا کہ ہے نہیں۔ لو جی، ایدھر لگی بھین چھلی بھور کے پاؤن لگی آ ایہناں نوں۔ چل پا دے، پا دے، پا دے۔ چلو وی چلو، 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 چلو۔ ایہہ آپدا کریا ہی۔ ہیں؟ ایہہ آپدی آپے دیہاڑی لے آؤندے۔ آہو، ایہناں دا ٹھیک آ۔ لو جی، ایہناں نوں پا دین گیاں تے اللہ دے سپرد۔ مٹی باقی پائی جاندے آں میں تے فہد۔ مٹی اسیں تقریباً تقریباً کافی پا تی آ تے تھوڑی جیہی رہ گئی، اوہ وی ہن سائیڈاں تے انشاءاللہ چاڑھدے آں۔ چاڑھ کے، کیونکہ رات نوں اج دن دے وچ دسیا سی وی کل دے، مطلب کل بارش آ، دن نوں تاں نہیں ہوئی، گرمی رہی تباہی دی۔ ہن اینج ہم وجا ہویا وا، جیویں تسیں اینج کہہ لؤ وی بالکل ہوا بند آ۔ تے رات نوں گوگل تے آ رہیا وی، گوگل والی جیہڑی بھین جی اوہ دسن ڈئی آ وی رات نوں کوئی 2-3 وجے مینہ آ۔ باقی اللہ خیر کرے، لیکن آپاں آپدا کہہ لؤ وی نظام پورا فٹ کر لاں گے پہلاں، جیہڑی مٹی شٹی ساری چاڑھ داں گے تاکہ آپاں نوں ٹینشن پریشانی نہ ہووے۔ باقی ولاگ جیہڑا آپاں کردے اج دا اینڈ۔ بہت سارا پیار، خیال، رسپیکٹ۔ ہن دیو اجازتاں، ملدے صبح۔ بہت سارا پیار، رب راکھا۔